Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mo khe Dobin Chongpring se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, India ni phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, joto Kaubru khupo mchi ye naisao tongnai rao no tini yo sa ye ma khnari ni hing ye tuibimo khe, India ni President, India ni Rashtrapati ni khupor no se sa ye khnari ou. Ang boro wo ma sirimo khe, India wo gari number kroima ni khe ye chole maimo spo ni gari. Rashtrapati ni. Akhe tini yo abo India ni President bini borsi msuh bung chá ye tongma tong, nougkha borsi ba. Akhe bini borsi ba pung ye thang phuh wo bini bislái yo yakmar laruh nai khe spo Vice President yakmar laruh ou. Abo dei kheno tini yo India wo chole ye tong ou, tui ye tong ou India ni ain. Abo kheno, bini gari pho no number kroi khe ye tong ou India ni President ni khe. Aro bai bo tini yo ang sa ye khnarimo joto brouh, baha brouh bai le sinai, baha brouh bai le siya pho no ongmai ou. Aro bai siya rao ni baoh panda wo khe keha, bo pho GK dei keha knowledge, general knowledge pho no chung himai ou. Akhe India wo joto suh ou siphai tongnaima ni bsing yo houhgra ni bsing houhgra khe ye, houhgra ther khe chung nuhmo khe bo President, Rashtrapati no. Akhe tre moha khe chung nuhphi ou, boro wo chung tini yo phasi ni brouh rao phasi khe ye tusloi ye mthoi ri nma ni khe ye mthaoh ye laruh mai nai ba drao ri ye laruh mai nai le India ni President keha, Rashtrapati bung se mthaoh ye laruh mai ou. Abo mdu bai khe touhkhloi ri ye mthoi naima ong tongmo pho, mthoi ri ya khe mai nai pho President sei, India ni President. Abo dei khe se India wo ain kha ye tong ou. Ma mi khe taoh wo le nang srai srai khe si khna, India ni President nougkha borsi ba chá nma tong ou. Abo ni pai khe bini resign letter khe spo no ma ri khe Vice President, Uporashtrapati hingmo Bangla bai. Abo bini yak wo se bini resign ni lekha pho. Abo dei khe se tini yo India no constitution bai khe right khe ye tong yagmo. Aro bai tini chung India ni President ni power, bini phainang, bini tuimungma, bini rule rao khe bodei khe nuh ou. Aro bai chung si khna bangma brouh, India ni President ni kman baoh ye number kroi, India President ni gari khe buskang ni abo number thephamo zaga wo kchah khe tong ou. Aro bo se tini yo chung India wo le, tre being bangma officer, Prime Minister ong tong pho no number kroima ni chalao mai ya, number kroima gari ka ya. India ni ekmatro keha President se gari number kroima ni khe ye ka ou. Aro bo mchimai khna hingma chung tini yo, bo bara khe ye nono sa ye khnarimo ni bsing yo. Akhe tini yo